1 โครินธ์ บทตี้ 10 ปี้น้องตังหลาย ยิ่งกว่านี้ ข้าเจ้าอยากหื้อท่านตังหลายเข้าใจ๋ว่า บรรพบุรุษของเฮาทั้งสิ้นได้อยู่ใต้เมฆ และได้ผ่านทะเลไปกู้คน ได้ฮับบัพติศมาในเมฆและในทะเล เข้าส่วนกับโมเสสกู้คน และได้กิ๋นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณอันเดียวกั๋นกู้คน และได้ดื่มน้ำฝ่ายจิตวิญญาณอันเดียวกั๋นกู้คน ย้อนว่าเขาได้ดื่มน้ำซึ่งไหลออกมาจากศิลาฝ่ายจิตวิญญาณตี้ติดต๋ามเขามา บ่าหินนั้นคือพระคริสต์ แต่ถึงกระนั้นก็มีคนส่วนนักในหมู่นั้นตี้พระเจ้าบ่ทรงปอพระทัย ย้อนว่าเขาล้มต๋ายกั๋นเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดาร แล้วเหตุก๋ารณ์เหล่านี้จึงเป๋นเครื่องเตือนใจ๋หมู่เฮา บ่หื้อเฮามีใจ๋โลภปรารถนาสิ่งตี้จั่วเหมือนเขาเหล่านั้น ต้านตังหลาย บ่ดีนับถือรูปเคารพ เหมือนอย่างตี้บางคนในหมู่ท่านได้เยียะต๋ามตี้เขียนไว้แล้วว่า ประชาชนก็นั่งลงกิ๋นและดื่ม แล้วก็ลุกขึ้นเล่นกั๋นม่วน บ่ดีหื้อเฮาทำก๋านล่วงประเวณี เหมือนอย่างตี้บางคนในหมู่เขาได้เยียะ แล้วก็ล้มต๋ายในวันเดียว 23,000 คน บ่ดีหื้อเฮาลองดีพระคริสต์เหมือนอย่างตี้บางคนในหมู่เขาได้เยียะ แล้วต้องพินาศด้วยงูฮ้าย ต้านตังหลาย บ่ดีจ่มเหมือนอย่างบางคนในหมู่เขาตี้ได้จ่ม แล้วก็ต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาต แต่บรรดาเหตุก๋ารณ์เหล่านี้ จะได้บังเกิดแก่เขาเปื้อเป๋นตั๋วอย่าง และได้บันทึกเปื้อเตือนสติเฮาตังหลาย ผู้ซึ่งก๋ำลังอยู่ในก๋านสุดป๋ายของแผ่นดินโลก เหตุจาอั้น คนตี้กึ๊ดว่าตั๋วเก่ามั่นคงดีแล้ว ก็จงระวังหื้อดี กั๋วว่าเขาจะต้าวล้ม บ่มีก๋านทดลองใดๆ เกิดขึ้นกับท่าน นอกเหนือจากก๋านทดลองซึ่งเกิดจากมนุษย์ตังหลาย แต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระองค์จะบ่ทรงหื้อท่านถูกทดลองเกินกว่าตี้ท่านจะทนได้ แต่เมื่อท่านถูกทดลองนั้น พระองค์จะทรงโปรดหื้อท่านมีตางตี้จะหลีกเลี่ยงได้ เปื้อท่านจะมีก๋ำลังทนได้ หมู่ตี้ฮักของข้าเจ้า เหตุจาอั้น ท่านจงหลีกเลี่ยงเหียจากก๋านนับถือรูปเคารพ ข้าเจ้าอู้กับท่านอย่างอู้กับคนตี้มีปั๋ญญา ท่านจงพิจารณาถ้อยกำตี้ข้าเจ้าอู้นั้นเต๊อะ ถ้วยแห่งพระพรซึ่งเฮาได้ขอพระพรนั้น เป๋นตี้เยียะหื้อเฮามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์บ่ใจ้กา ขนมปังซึ่งเฮาหักนั้น เป๋นตี้เยียะหื้อเฮามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์บ่ใจ้กา แม้เฮาซึ่งเป๋นบุคคลหลายคน เฮาก็ยังเป๋นขนมปังก้อนเดียว และเป๋นร่างก๋ายเดียว ย้อนว่าเฮากู้คนกิ๋นขนมปังก้อนเดียวกั๋น จงพิจารณาดูเต๊อะ หมู่อิสราเอลต๋ามเนื้อหนัง คนตี้กิ๋นของตี้ปูจานั้นแล้ว ก็มีส่วนร่วมในแท่นปูจานั้นบ่ใจ้กา อย่างอั้นแล้ว จะหื้อข้าเจ้าว่าจาใด รูปเคารพนั้นศักดิ์สิทธิ์กา เครื่องปูจาตี้ถวายแก่รูปเคารพนั้นเป๋นของศักดิ์สิทธิ์กา แต่ข้าเจ้าว่าเครื่องปูจาตี้หมู่ต่างชาติถวายนั้น เขาถวายปูจาแก่หมู่ผีปีศาจ และบ่ได้ถวายแด่พระเจ้า ข้าเจ้าบ่ปรารถนาหื้อท่านมีส่วนร่วมกับหมู่ปีศาจ ท่านจะดื่มจากถ้วยขององค์พระผู้เป๋นเจ้า และจากถ้วยของหมู่ปีศาจตวยบ่ได้ ท่านจะกิ๋นตี้โต๊ะขององค์พระผู้เป๋นเจ้า และตี้โต๊ะของหมู่ปีศาจตวยก็บ่ได้ เฮาจะยั่วยุหื้อองค์พระผู้เป๋นเจ้าขอยกา เฮามีฤทธิ์มากกว่าพระองค์กา ข้าเจ้าเยียะสิ่งสารพัดได้ แต่บ่ใจ้ทุกสิ่งตี้เยียะนั้นเป๋นประโยชน์ ข้าเจ้า เยียะสิ่งสารพัดได้ แต่บ่ใจ้ทุกสิ่งจะเยียะหื้อเจริญขึ้น บ่ดีหื้อคนใดเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตั๋ว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น ทุกสิ่งตี้เขาขายต๋ามกาด เนื้อนั้นกิ๋นได้ บ่ต้องถามอะหยัง โดยเห็นแก่สำนึกผิดชอบ ย้อนว่าแผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งโลกนั้นเป๋นขององค์พระผู้เป๋นเจ้า ถ้าคนตี้บ่มีความเจื้อจะเจิญต้านไปงานเลี้ยง และต้านเต๋มใจ๋ไป สิ่งตี้เขาตั้งหื้อกิ๋นก็กิ๋นได้ บ่ต้องถามอะหยัง โดยหันแก่ใจ๋สำนึกผิดชอบ แต่ถ้ามีใผมาบอกต้านว่า ของนี้เขาถวายแก่ฮูปเคารพแล้ว ต้านบ่ดีกิ๋น ย้อนว่าหันแก่คนตี้บอกนั้นและย้อนว่าหันแก่ใจ๋สำนึกผิดชอบตวย ย้อนว่าแผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในโลกนั้นเป๋นขององค์พระผู้เป๋นเจ้า ข้าเจ้าบ่ได้หมายเถิงใจ๋สำนึกผิดชอบของต้าน แต่หมายเถิงใจ๋สำนึกผิดชอบของคนตี้บอกนั้น เยียะหยังใจ๋สำนึกผิดชอบของคนนั้นจะต้องมาขัดขวางเสรีภาพของต้านเล่า ย้อนว่าถ้าต้านกิ๋นอาหาร โดยพระคุณ เยียะหยังเขาติเตียนข้าเจ้า ย้อนว่าสิ่งตี้ข้าเจ้าได้ขอบพระคุณแล้วเล่า เหตุจาอั้นเมื่อต้านจะรับประทาน จะดื่ม หรือจะเยียะหยังก็ต๋าม จงเยียะเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า บ่ดีเป๋นต้นเหตุหื้อหมู่ คนยิว หรือคนต่างชาติ หรือคริสตจักรของพระเจ้าหลงผิดไป เหมือนตี้ข้าเจ้าเองได้พยายามเยียะกู้สิ่ง เพื่อหื้อเป๋นตี้ปอใจ๋ของคนตังปวง บ่ได้หันแก่ประโยชน์ส่วนตั๋ว แต่หันแก่ประโยชน์ของคนตังหลาย เพื่อหื้อเขาได้รอด